Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Fakatoka he Fakatufono ua e poko aoga tuai mai he aoga i Halamahaga ke lata mo e taha matagahua ma e levekiaga ke he tau fanau, mo e kua hafagi atu foki ke tuku atu e tau tohi ole. Ahiahi mai tokotolu e hukui mai he Fakatufono Northern Territory i Australia, ke he fale fono he Fakatufono ha Niue, mo e fai koloa foki ne kua foaki mai ke lata mo e tau fiaga he tau fakatutalaaga he Fono Ekepule ha Niue. Taha e pepa ne kua lolomi ai he faahi fakaako, mo e fakamatapatu ke he tau tala he falu tau mamatua motua hagaao ia ke he tau tala tū fakaholo he motu. Kamata tuai e tau feua lakapī fitu he motu mo e tokoono e matakau ne kua fetoko ai ke he tau nei. Kua tolo atu e tau tagata ki Lakepa Maleloa ma e aho fakatātā he maaga he tau faahi tapu kūkū e kua mole ki tua. Kua fakatoka he Fakatufono ua e fale po ke tau poko aoga tuai ne kua toka atu ki Halamahaga, ke fakakite manako he tau tagata po ke tau matakau ne kua manako ke fakatū ai e taha pisinisi ma e levekiaga he tau fanau. Kua fai magaaho he fakakite manatu falu he tau matakau he motu, hagaao ia ke he mahuiga ke fai lagomataiaga ke leveki ke he tau tama mukemuke mo e tau tama ikiiki, ha kua uka lahi ke moua e tau tagata ke leveki e tau fanau, kaeke kua liliu atu e tau mamatua ke he tau gahuaaga. Ha ha i ai falu a tau hūhū lafi ki luga ne kua maeke ke tuku atu ke iloa, kua maeke nakai he Fakatufono ke foaki falu tau lagomatai foki, tuga e totogi ma e tau tagata ne kua amanaki ke fakagahua e tau pisinisi nei. Ka ko e magaaho nei kua tuku atu ni ke he tau matakau po ke tau pisinisi ke kitia ko e heigoa ne kua maeke a lautolu ke taute. Ko e faahi Ministry of Social Services fakataha mo e Niue Chamber of Commerce ka onoono fakamakutu ke he tau tohi ole ka moua mo e fakaoti ai ke he Aho Tuloto he faahi tapu nei, to kitia ko e fēfē e tau fakatokaaga ke he tau magaaho i mua. Ko e faahi tapu e kua mole atu ne hohoko mai tokotolu e hukui mai he Fakatufono Northern Territory i Australia. Ne fakamooli e tau fakafetuiaga he tau Fakatufono Niue mo e Fakatufono Northern Territory he 10 e tau kua mole, mo e fakatumau e fakafetui ke fakaholo ki mua e mafola he tau puhala fakafakatufono ke lata ai foki mo e tau tagata vili. Talahau ai e ia e ekepule ko Matt Conlan, ko e mena noa e kehekehe he tau puke tagata he tau fakatufono ne ua, ka e tatai ni e tau fakagahuaaga he tau fakatufono. Taha foki haana kitiaaga ko e tokologa e numela puke tagata he Fono Ekepule ha Niue, ka e tokolalo e numela puke tagata he motu, ti liga iloa ni e Niue e kakano he mena ia, ai ko e mena haana ia he talahau e Matt Conlan ke fai talahauaga ki ai. Ka e tamai foki he matakau nei e tau masini foou ke lata mo e poko fono he fale fono he tau ekepule, mo e ko e tau masini nei ke maeke ai ke taofi e tau vagahau ki loto he fonoaga. Hau foki ni e pulotu ke he tau masini nei ke fakakite atu ki a lautolu ne gahua ke he fale fono e tau puhala ke fakaaoga aki. Kua fakaulu ai he faahi gahua fakaako e taha pepa ne kua tohia ai ke he tau tala tū fakaholo he tau tupuna he motu. Kamata e matagahua nei ke he tau 2007, ka kua taofi fakakū ha kua nākai fai tupe ke he magaaho ia ke lolomi fakamitaki. Kua mau maopoopo tuai he magaaho nei mo e moua falu tau lagomatai tupe mai he matakau UNESCO ke fakamooli e manako ke moua falu tau pepa ke he vagahau Niue ke lagomatai e tau fakaakoaga he tau fanau ke he aoga tokoluga. Kua loga e tau tala nei ne tohia ai he tau tagata Niue, ko e tau tala kehekehe, ke he faiumu, ke he tau puhala faiumu, ke he takilikiki, mo e loga atu foki e tau tala ne tohia ai e lautolu. Ti manako a mautolu ke fakaaue ki a lautolu nei e tau tagata ne tohia e tau pepa nei, nukua uiina foki ha mautolu ke mai, ke maeke a lautolu ka ha ke fakamailoga e mautolu, po ke foaki age falu a tau pepa nei, ne kua lagomatai e lautolu ke lolomi ai. Ko e taha mena foki ne kua manako ke fakamahuiga e tau tala ne kua tohia he tau tagata he motu, ke lagomatai mo e fakaohooho ai e tau fānau ke he tau vahega 7 ke he 10, ke fakamalolō e fakaaogaaga he vagahau motu. E tau 2007 ne taute ai ne mau ka ha e tau pepa nei ka e nākai la lolomi ia. So, ko e kakano, nākai fai tupe lahi ka ha e faahi gahua ke maeke a lautolu ke lolomi e tau pepa nei. Ti fakaaue a mautolu ke he taha matakau ne fakahigoa ko e UNESCO, ha ko lautolu ne talia fiafia a lautolu ke lolomi e tau pepa. Kua manako e faahi fakaako ke fakalaulahi atu foki e tau pepa ne kua lolomi mo e tohia ke he vagahau Niue, ha ko e tau puhala nei ke lagomatai e tau fānau ke fakaako mo e fakaaoga fakahako e tau kupu Niue ke he tau puhala tohitohi mo e vagahau ha lautolu. Ko e aho Faiumu kua mole atu nei, tokologa e tau tagata ne kua fakalataha atu ke he fonua aoga i Paliati ke onoono atu ke he tau feua lakapī fitu ke lata mo e tau nei. Ke he tau nei ko e tokoono e matakau ne kua fakamau hifo ke lata mo e tau fetoko ia, ko e tau matakau ha Liku Lakepa, Tama Vaiava, Hakupu, Marlins, Tuapa Uhomotu, mo e matakau ha Alofi Makos. Pehē mai e tohikupu ke he matakau lakapī he motu ko Norman Mitimiti, mafola mo e fiafia e tau feua ne kua fakafita ke he aho, tokologa e tau tagata ne kua hoko atu, pihia foki mo e tau fānau ne kua manako ke kau fakalataha ke he tau feua he tau nei. Amanaki ai ke pelē ai e tau feua lakapī fitu ke he tau tapu ke ua aki, mo e tolu agaia e feua fetoko ne toe, mo e to kitia ke he fakahikuaga fuafua ke he mahina ha Oketopa, ko hai ka kautū ke he tau fetoko he tau nei. Ka ko e feua he aho Faiumu ne kautū e matakau Tama Vaiava, tū ua ai e matakau ha Liku Lakepa. Mafola e tau fakaholoaga he maaga ko Lakepa Maleloa ke he ha lautolu a fakatātā he molea e taha e faahi tapu kua mole atu. Tokologa e tau tagata ne kua tolo atu ai ma e aho fakafiafia he maaga, pihia ni e tokologa e tau Lakepa ne kua nonofo atu ke he tau motu kehe ne kua fenoga mai pauaki. Kehekehe e tau faga kai ne kua tauteute mo e fakafua ke he aho, pihia foki mo e tau feua fakafiafia ma e tau fānau. Talahau he taha he tau mamatua he maaga, kua kitia e mahu he tau fua he fonua he tau nei, ha ko e malolō he falu a tau fuata tatau puaka ke tamate e tau puaka vao ne kua fa mahani ke moumou ha lautolu a tau palau. Ko e tau gahua lima he tau matua fifine kua fakamatapatu ke he tau koloa tuku mena unu, ti lahi foki e fulufuluola he kitekite atu ki ai. Kua hoko mai e falala Miss Niue Aotearoa ko Grace Turner, mo e fakafeleveia atu foki ke he tau tagata he motu. Ko e fakamua hanei haana fenoga mai ke he motu, mo e pehē mai kua maeke e fenoga nei ke fakamalolō aki haana manako ke iloa laulahi foki e tau aga fakamotu. Kitia e kau fakalataha he tau tagata he maaga, pihia ni mo lautolu ne kua fenoga mai, lata tonu ni mo e aho he maaga. Laulahi e tau fānau kua nonofo atu a lautolu ke he tau matakavi, ne kua ha ha i ai e taha tagata taute moki po ke fakaperitania ko e clown. Maeke ke moua e tau paluni ne kua fakafuafua ke tuga e tau manu mo e falu tau feua fakafiafia ha lautolu. Ko e taha feua ne kua mahuiga ke he tau tau takitaha, ko e tau feua tā tika. Kitia foki e tokologa ha lautolu ne kua tuku e tau higoa ke fetoko he tau nei. Fakakatoatoa e tau feua he aho, mo e tau koli fakatātā mai he tau fuata he maaga, pihia ni mo e tau fānau ikiiki. Fakakatoatoa mai nei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki ke liliu ke feleveia pehē nei foki ke he afiafi Aho Tuloto. Nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia.